Hai guys, hari ini saya mau buat langgaman, tapi saya tidak tahu macam mana melukis itu langgaman. Ada sudah bah saya lukis, tapi tidak berapa cantik. Saya kasih tengok kamu ah. Ini membuat langgaman. Ini dia guys. Jap, begini nanti patah. Inilah tanda-tanda yang tidak pandai melukis nih guys. Oh, minta tolong sama si MBM ini yang champion melukis tuh. Macam mana melukis nih langgaman ini? Dan inilah guys, saya mau buat anu yang bikin potong padi, langgaman. Saya buat dari pisau grass cutter ini supaya dia tahan, keras dan tajam. Saya mau buat dua, di sini sama di sebelah sini. Oke guys, let's go. Dan saya punya peralatan nih guys, mau potong itu langgaman, mau buat langgaman ini. Ini jigsaw. Ini grinder. Sama mau kasih lubang nanti tu langgaman untuk taruh paku nih, nah guys. Apa kamu buat tu? Kasih besar bola. Hoi. Kasih besar bola. Wok, meletup mai tu. Itu dia guys. Siap sudah satu saya punya langgaman. Bolehlah mau ketam padi ni. Tajam juga. Ini lagi satu saya mau bikin, tapi saya punya bikin grind habis sudah. Mau beli lagi dia punya mata baru mau bikin balik ni guys. Ini saja yang saya dapat tadi guys. Saya tes, saya pergi potong itu padi, ini saja, sikit saja. Terus sekarang hujan sudah, nanti besok lagi sambung lagi. Macam ni lah ni guys, kalau kerja tidak sudah dapat pergi tabasan, bila cuti baru dapat turun. Ini yang tercampur. Hey guys, hujan. Hujan. Oke guys. Terima kasih kerana menonton. Jika guys suka dengan video saya ini, yang saya buat langgaman ini, ni nah, sila like, komen, dan subscribe. Dan jangan lupa tekan lonceng notifikasi supaya guys dapat notifikasi video saya yang berikutnya. Oke, bye.